啦啦叉叉YouTuber。 搞搞欸，都會8點了呢，汗水都咕咕滾啊，日頭會曬屎朏了啦。 Hello，大家今晡日過到仰仔？相信大家都有這面面善善个阿婆，從頭到尾受寵若驚。今日就來摎大家講，仰仔破解阿婆分人50道陰影。 是的呀，你這个同麼人弄弄弄弄呢？ 無啦無啦， 阿婆个標準時間。 是的呀，9點了，會赴毋掣了。 10分鐘過後。 是的呀，9點半了呢。 阿婆，正8點20還早啦。 10分鐘過後。 會10點了呢，還恁摸摸索索，等一下又會趕到當緊張。 哎喲，阿婆，這下正8點半啦。哦，阿婆定著會坐時光機來个，時間總係比別人遽。 有一種寒，安到阿婆試著會寒。 毋知天光日出門，天時仰仔呢？ 歡迎收看阿婆試著會落雨氣象台，𫣆來看看啊，天光日个天時仰仔。下隻月會有鋒面，就算無落雨，就算帶等遮仔，金金光光，續下來30年，愛出門个民眾愛記得帶遮仔哈。 阿姆哦，有影也無影，無想愛帶遮仔，帶幾隻月哦。 歡迎轉到阿婆試著會寒氣象台，吂食五月粽，襖婆毋好入甕，天光日个天還係涼涼，大家出門愛記得帶像恁仔个薄外套哦。 哈，也係薄外套，麼个奇奇怪怪个衣服。 哎喲，恁樣著做毋得啦！新聞講愛帶薄外套，這領帶等啦。 哦，阿婆無恁寒啦，𠊎分日頭辣辣呢。 還愛記得帶遮仔，春天面時時變，天熱遮陽，落雨遮雨，幾好欸。好啦，遽去啦，會赴毋掣了哦。 有一種枵，安到阿婆試著會枵。 是欸，食飯了。 阿婆，這个澎澎湃湃，三儕人仰食得落。 還會大，愛多食兜仔。來，這个係隔壁伯姆畜个，阿婆自家菜園種个菜哦，萋萋萋。這豬腳老老，對若骨頭好，本成哥哥哦。 阿婆，忒多了啦，𠊎仰食忒？哦。哦，食到肚枴枴个啦。 該金大大个東西係麼个？ 來來來，食飽仔，食兜仔果子好消化。 唉，阿婆个愛總係留到分人堵毋著，該下个步數愛好起來哦。若屋下乜有得人惜又care个阿婆無？大家留言分享，你同阿婆有麼个共同个回憶？10萬個不為什麼，𫣆下禮拜見了，拜拜。